Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Au nom d'Allah, le Dieu, le Tout-Puissant, le Très Miséricordieux. Bienveni sel plas ki zot pou gagn konesans Al-Kitab wa Al-Hikma, lekritir e lasazes, san ki mo demann zot okenn reward, alor ki mo reward, li zis depi Allah Rabbul Alamin, li zis depi le Dieu, Maître de toute l'existence. Azordi, mo pou montre zot, e pou lapremier fwa ki mo pou fer sesi la, mo pou pran enn video, enn extre de enn trafikan dan din, enn lennmi Allah. Lennmi Allah, se parski li finn met din Allah an otaz zis pou li gagn kas. Lennmi Koran, lennmi Koran, lennmi Profet Mohammad, se parski dan Koran sapit 25, verse nimero 30, kot Profet Mohammad, opre d'Allah, zour zizman, li pou fer konplint kont sa bann la ki zot finn deles sa Koran la. Al chek li, sapit 25, verse nimero 30, kot Profet Mohammad pe fer konplint opre d'Allah ki sa bann trafikan dan din la, zot finn deles Koran. Li pa'nn dir Koran wa sunnati, oubien Koran wa hadisi, inn dir zis Koran, bann la finn abandonn Koran, e se ensi sa bann la. Alor, mo pou fer zot ekout sa video la, enn extre de enn ti video ki mo finn trouve lor Facebook. Mo finn pran zis sa bout kot li pe servi bann ayat Koran, swadizan pou zistifie so ideolozi shaytan. Se, anfet, se bann azan shaytan, bann azan zionis, e se bann azan de desepsion ki nou pe vinn expoz zot. Larezon ki fer mo pe met so video, se premierman, pou montre ki li pe koz manti lor Koran. Deziem, pou invit limem pou li repantir e li retourn ver Allah Wahda e li deles sa konsepsion shaytan ki li pe swiv la, e bann liv shaytan, sinon li gagn garanti li pe al dan lanfer. Garanti, selon bann zizman ki trouv dan Koran mem, si li kontigne avek sa bann liv shaytan la, li kontigne met din Allah an otaz zis pou li gagn kas, li pe al dan lanfer direkteman, kategorikman. E trwaziemman, pou mo lans li enn deba fas a fas, mo vinn dan so masjid, azordi, demin, ninport kan, mo nimero 5724 2021. Kontakte mwa, mo vinn dan so masjid, nou fer enn live, nou fer enn fas a fas, e nou les tou bann ki pe rod laverite zize zot mem, ki kalite sa bann la, okenn repons zot pa pou kapav randi. Sa bann la bann pli gran ignoran ki existe lor sirfas later sa. Ena enn quote ki dir ou prefer ki ou gagn zafer avek enn ignoran, ki ou gagn zafer avek bann ki ignoran zot ignoran. E sa bann la, zot ignoran ki zot ignoran. Zot fer enn bann desepsion avek ou, zot asize, zot met par deryer zot enn kontener liv. Ou pe panse ki sa bann savan, ki zot konn sa bann liv la. Anfet, Koran kalifie sa bann la bann bourik ki sarye liv. Nanye zot pa swiv, nanye zot pa konpran dan sa bann liv la. Mo pou montre zot kouma bann la, Bismillahir Rahmanir Rahim, zot pa kone la, mo pou montre zot ki sa bann la, Bismillahir Rahmanir Rahim, premie verse dan Koran, zot pa kone. Mo challenge li, si li kapav, li vinn prouv lekontrer. Alor, mo pou met so video, mo pou pran zis sa extre kot li pe servi swadizan bann ayat Koran pou zistifie so bann liv shaytan, so idolatri, e so trafik, so biznes. Kouma mo montre zot, kouma zot kouyonn dimoun, zot manipil Koran. Me sa bann manipilasion Koran la, avek nou, li pa pou marse, parski nou, Koran dan nou leker, Koran dan nou disan, to pa pou kapav kouyonn nou dan Koran. Tir sa dan zot latet, touzour bann trafikan dan din, bi iznillah, par permision Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, personn pa pou kapav asiz avek mwa lor size Koran, konpreansion Koran. Lor lir Koran, lor zoli lavwa sa, mo kit pou zot, me lor konpreansion Koran, bi iznillah, pena personn dan lil Moris ki pou kapav vinn asiz avek mwa, nou fer enn live lor konsernan konpreansion Koran. Get kouma li kouyonn dimoun lor Koran, hein. Anfet li, li pa permet largiman, kone ki li fer li? Li al get bann video, bann trafikan dan din internasional, bann largiman ki bann la inn deza fini servi, nou finn fini refite sa, nou finn fini refite, nou finn montre ki sa bann la, bann manter, zot manipil ayat Koran. Sa bann trafikan dan din internasional, bann azan zionis, ki zot kouyonn dimoun, zot koz pli zoli, zoli koze, me answit, zot koz manti lor ayat Koran, nou fini prouve sa. Vwala, ekout sa video la, get sa video la bien, ekout li bien, get sa bann, get bann verse Koran ki li pe servi, mo montre zot kouma li koz manti lor Koran. Ale, get sa video la enn kou. Profet sallallahu alayhi wa sallam, boukou plas dan Koran, Allah Rabbil Alamin, li finn ordonn pou swiv le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Parmi, Allah Rabbil Alamin, li dir, "وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى." Li pe dir konsernan le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li pa koz par so pasion le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Me se selman wahi depi Allah Rabbul Alamin ki nou revel lor li. Donk, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, so bann hadith, se pa par so pasion ki li koz sa bann hadith la, me se Allah Rabbul Alamin ki revel lor li. Se Allah Rabbul Alamin ki revel lor li. Sa, se enn kiksoz. Deziem, parmi bann ayat Koran ankor ki montre twa ki to bizin swiv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, se Allah Rabbul Alamin, li dir, "وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا." Seki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn vinn avek sa, pran li. Setadir seki li finn ordonn zot pou fer, fer li. E "وما نهاكم عنه فانتهوا", seki li finn anpes zot pou fer, pa fer li. Be, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan so hadith, li ordonn nou, dan so hadith, li Apre ki zot finn get ekout sa temwagnaz de sa trafikan dan din Allah, ennmi Allah, ennmi Koran, ennmi Profet Muhammad, ennmi limanite, ennmi de lakonesans, pe koz manti lor Koran, premie kiksoz ki li finn dir, li finn dir dan Koran, Allah finn dir nou swiv Profet Muhammad. San ki li donn nou okenn referans ladan, hein? San ki li donn nou okenn referans. E par kont, kan nou pou al dan Koran, plizier plas, Allah pe ordonn Profet Muhammad, pe dir li, de kiksoz Allah inn dir Profet Muhammad swiv. Swiv zis Koran, swiv zis revelasion, e partou, vwala, partou dan Koran, ki Allah pe dir, hein? Li trafikan dan din, li pe dir, trafikan dan din, ki li pe gagn kas pou seki li pe dir la, li pe dir, dan Koran, Allah inn dir, swiv Profet Muhammad san ki li donn okenn referans. Isi, get dan Koran ki Allah pe dir, hein? Sapit 3, verse nimero 95. قل صدق الله, dir, Allah pe dir Profet Muhammad, dir, Allah ki pe dir laverite la. Kisannla ki pe dir laverite la? Trafikan dan din, trafikan dan din, lennmi Allah, lennmi Koran, lennmi Profet Muhammad, lennmi limanite, lennmi de lakonesans. Allah pe dir laverite, فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا, swiv relizion Ibrahim exklizivman, وما كان من المشركين, li pa ti parmi bann ki ti pe met asosie. Ena boukou referans lor la, mo pou vinn amenn minimem referans, enn referans oubien maximum de referans pou mo pa fer sa video la vinn tro long. Aster, prosenn verse ki li amene, ki verse ki li amene la, hein? Nou get enn kout sa verse la. Vwasi verse ki li finn servi la, hein? Se trouv dan Koran, sapit 53, verse nimero 3 e nimero 4. Li dir nou, "وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى." Ok, sa verse Koran la, la get li bien. Zot kapav chek li, zot kapav chek referans dan zot Koran, chek zot tradiksion. Alor, pou li, get ki li pe dir, hein? "وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى." Get ki li pe rod dir sa min la, hein? Alor, pou sa bann hadis mushrikin la, bann lennmi Allah, lennmi Koran, lennmi Profet Muhammad, lennmi limanite, lennmi de lakonesans, pou zot, Koran, sapit 53, verse nimero 4, lemo wahi, wahyun, ve dir parol profet, hein? Li pe dir ou sa, se parol profet sa. Alor, dan Koran, sa part la, li pe dir ou sa parol profet. Alor, kan nou pou dir bann la, kot nou pou gagn bann parol profet la? Zot pou dir nou dan bann hadis, dan bann liv hadis, Bukhari, Muslim and Company. Ok? Zot bann liv shaitan, bann liv kategorik shaitan. Alor, pou zot, wahi, seki li pe dir la, hein, li bizin kone, se bann la, zot ena cognitive dissonance. Zot pa kone, zot pena mem kone konpreansion ki zot swiv, ki zot pa swiv. Akoz samem zot per pou vinn fer enn fas a fas avek mwa. Kan mo pou poz zot bann kestion logikal, logical question. Basic, bann kestion basic, zot pa pou kapav rann mwa repons. Zot pou fer bann trik, kan mo pou retourn lor zot, zot bann trik, zot pa pou kapav rann repons. Kan zot pou dir mwa, namaz fabrike, mo pou dir zot, namaz fabrike, li pa existe ni dan Koran, ni dan hadis. Si zot pe dir li existe dan hadis, amenn zot prev. Lerla ki zot pou fer? Me nanye, zot pena okenn prev, sa bann la. Parey kouma Profet Mousa ti afront bann mazisien. Bann mazisien, zot ti trouve, zot pa ti ena, Profet Mousa ti amenn vre mirakl. Parey kouma ou pe amenn Koran, ou pe amenn vre Allah so mirakl, nou pou detrir tou sa bann la zot foste. Me bann mazisien, zot ti aksepte, zot ti soumet. Sa bann trafikan dan din la, ختم الله على قلوبهم, Allah finn sel zot leker. Sa bann la partou kot zot amenn, zot amenn fasad. Sa bann la mem ki'nn fini sa bann zanfan Palestin la, zot inn vann enn konsepsion pouri avek sa bann zanfan Palestin la, apre zot inn abandonn bann zanfan Palestin la. Samem akoz zot mem ki nou bann zenes pe tom dan ladrog, telman pe ena konfizion, bann la pa kone ki sime pou pran, pou apros avek Allah Rabbul Alamin, alor ki Allah so sime li bien fasil. Zot met din Allah an otaz, zot met obstriksion dan Allah so semin pou bann zenes pa koste. Lerla mem boukou nou bann zenes tom dan ladrog. Se sa bann la mem ki kree enn sosiete malad. Se sa bann la mem, get pou zot la, hein, li pe dir, wahi, se parol profet. Mo ena tro boukou prev lor la, sa bout la, kot li enn gran mansonz. Mo pou amenn enn prev inportan pou zot la, hein. Get sa prev la. Sa verse Koran la, sapit 6, verse nimero 19, mo panse se samem pli gran verse ki pou kav tir zot dan dife lanfer. Tou bann hadis mushrikin. Sa enn pli gran verse Koran pou zot ki kav tir zot dan dife lanfer. Ladan, ena enn parti koumansman dan so video. Dan so video koumansman li pe vini, li pe vinn explik swadizan shahada, li pe vinn lir kalima avek nou, li pe explik nou shahada. Sa mem ki mo pou koz, bann la ena cognitive disorder, zot pa kone mem ki zot dir, zot telman pou, telman sa bann kas dife lanfer la inn pouri zot latet, inn pouri zot leker, zot bann liv sheytan inn pouri zot latet, pouri zot leker, li pa kone ki li pe dir. Li pe vinn lir kalima avek nou, apre li vinn dir nou shahada. Aster dan zot shahada, ena enn gran desepsion dan zot shahada. Shahada ve dir enn temwagnaz. Zot vini, zot dir nou, "أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله." Ou kone ki zot pe fer la? Zot pe fer ou, ou fer de shahada. Zot ti bizin dir ou koumansman apel sa shahadatayn. Zot ti bizin dir nou koumansman, vinn fer shahadatayn. Zot pa vini, zot dir nou kouma fer shahada, apre zot dir ou أشهد enn fwa, apre zot redir ou وأشهد, li vinn de temwagnaz la. Aret koz manti, bann la toultan zot fer sa desepsion la. Kan zot al invit bann non-mizilman, zot dir bann la, hein, pran Koran zot lir, dan Koran la tou kitsoz ki zot bizin, enn liv gidans sa. Deki bann la inn trouv lir Koran, inn trouv laverite ladan, zot vinn, zot dir, "Non, Koran, zot pa pou ramas Koran aster." Zot dir, "Non, bizin swiv hadis." Aster kan ou pou al rod dan hadis, zot dir, "Non, pa swiv hadis, swiv zot bann trafikan dan din. Swiv zot bann trafikan dan din." Li koz shahada. Li koz shahada ladan, get dan Koran, sa zame zot inn koze sa. Get dan Koran ki Allah pe dir. "قل أي شيء أكبر شهادة." Allah pe dir, dir zot, ki pli gran shahada ki kav existe? قل الله شهيد. Dir zot, Allah pe donn temwagnaz. Tann sa bien, trafikan dan din. Tann sa bien, trafikan dan din. To kontigne avek to bann liv sheytan, avek to lespri pouri, avek to leker pouri. To pe al dan lanfer pou tou letan. Tann Allah ki pe donn sa temwagnaz la. Allah ki pe donn sa temwagnaz la. Koran ki mo pe mete, mo pa met liv deryer mo ledo, mo met Koran lor lekran divan zot. Mo met Koran devan mwa, mo met Koran la kot mo leker divan zot. Get ki Allah pe dir. شهيد بيني وبينكم. Ki Allah pe donn temwagnaz ant Profet Muhammad e nou. Sa mem ki dir wahi, se swadizan Bukhari, Muslim, Tirmizi, ki Allah pe dir, hein, Allah pe donn sa temwagnaz, sa pe vinn kler so din, depi sa bann trafikan, bann lennmi Allah, bann lennmi Koran, lennmi Profet Muhammad, lennmi limanite, lennmi de rezonnman. وأوحي إلي هذا القرآن, finn inspir anver mwa sa Koran, هذا singilie, هذا القرآن. Pa pe dir هذا القرآن وحديثي وسنتي, pena ladan la mushrik, bann mushrik, bann trafikan dan din, bann qawmi zalimin, bann qawmi fasiqin, pena, get ki Allah klik Koran la divan zot lekran la. Zot pou al rann kont kot Allah, zot pe zwe avek Allah so din, zot pe zwe avek dife lanfer ki zot pe zwe la. Mo pe warning zot, enn kout lamor pou trap zot, lamor pou trap zot, zot leker pou arete, e zot pou al bez dan lanfer, mo pe dir zot. وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم, pou mwa averti zot, به, pena بهما la, به avek sesi, e trafikan dan din, mantir, trafikan dan din, manipilater, pe koz manti dan Koran. Allah pe donn temwagnaz ki ant Profet Muhammad e nou, ena zis sa Koran la pou li averti nou avek به, pena بهما la, pena avek Koran ek hadis, oubien avek Koran avek so sunna la. ومن بلغ, e bann seki sa pou atenn. So kontign lir ayat Koran ki pe dir nou, أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى. Eski ansam avek Allah ena enn lot آلهة أخرى? Mem zot pran Profet Muhammad kouma enn deziem آلهة. Ena, قل لا أشهد, dir zame zot temwagne. Zame zot temwagne kouma nabi Zezi, mem enn lot ansam avek Allah. قل إنما هو إله واحد. Dir zot ki Allah ولي إله واحد, enn sel. وإنني, e Profet Muhammad, بريء, li inosan, مما تشركون, tou seki zot pe met asosie avek li, li inosan, tou sa bann liv shaytan ki zot pe met asosie avek dan din Allah, li inosan ladan li, Profet Muhammad inosan. Senp verse Koran sifi pou met zot tou zot bann foste, nou expoz tou zot bann foste. Nou get enn lot verse. Vwasi enn parti de enn verse ki li manipile pou vinn zistifie so bann liv shaytan, so bann liv pouritir, bann liv pouritir ki pe vinn dir Profet Muhammad, li marye avek enn zanfan 6 an, e si ou ena enn tigit lespri dan ou latet, si ou kontan Profet la, ou pran ou met dife dan sa bann liv shaytan la. Ou bizin met dife dan sa bann liv shaytan ki pe vinn met enn blasfem kouma kont enn Profet. Profet Muhammad, li marye avek enn zanfan 6 an, ou lespri bon, ou latet bon, ou, fode ou laservel dan ou lipie, ki ou pa pe konn distinge ki apel bon, ki apel pa bon, ou pe vinn ansegn dimoun. Get ki li fer la, hein? Ou fer li, ena get sa video la, ena get Mufti Menk. Mufti Menk enn trafikan dan din li. Enn trafikan dan din, enn azan zionis, pa ti fer kanpagn pou met vaksin shaytan, vaksin zionis, zot bliye. Mufti Menk koz enn gran manti lor ayat Koran. Li finn refit li sa internasional. Konbien parmi nou inn refit li internasional ki enn manter, enn manipilater? Get ki li fer, hein? Ena get Mufti Menk, li vini, li vinn net fer peroke la li. Li net vinn fer peroke, e get kouma li koz manti lor ayat Koran la, parey kouma Mufti Menk ti koz manti lor ayat Koran la. Get ki li pe dir la. Get ki li pe dir la. Savedir li vinn avek nou, li dir nou sa dernie parti la, hein? E, "وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا." Alor la, li pe dir ou, swadizan, ki alor seki Profet ordonn zot, fer li, seki Profet pa, Interdi zot, pa fer li. Donk, se so bann hadis ki li pe dir la. Li pran ayat Koran la, sa bout parti ayat Koran, li koz zis sa bout parti ayat Koran la. Li vinn dir nou kouma, swadizan, Allah pe dir nou dan Koran, seki Profet Muhammad vinn dir nou dan hadis, fer, seki Profet Muhammad anpes nou fer dan hadis, pa fer li. Aster get li, get li ayat Koran la an konplet. Get sa bann trafikan dordin, lennmi Allah, lennmi Koran, lennmi Profet, lennmi limanite, lennmi de lakonesans, get ki zot fer la, hein. Lir sa verse la zot mem. Lir verse la net konplet. "وما أفاء الله على الرسول من أهل القرى فلله وللرسول." Kan zot pou lir Koran la, get tradiksion tou lor zot lekran la. Ki ve dir, les butins provenant des habitants des cités qu'Allah a accordé au combat à son messager appartient à Allah. Sa, se zot mem zot tradiksion sa, hein? Zot mem zot tradiksion. Il appartient au Allah, au messager, aux proches parents, aux orphelins, aux pauvres et aux voyageurs en détresse. Afin que cela ne circule pas parmi les seuls riches d'entre vous. Seki ti pe arive, kan ti ena biten, bann ki ti ris, bann ki ti inflian, bann la ti pe vini, zot ti pe pran bann kiksoz dan sa bann biten, zot ti pe pran. Lerla ki sa verse la pe vini, pe dir, non, pa les sa sirkil zis parmi zot, seki Profet Muhammad donn zot parmi sa bann biten la, zot pran, seki li pa donn zot, alor pa pran. Get verse la ki pe dir la, hein, get, pena pou al mont kont lor montagn la. Ayat Koran la kler, ayat Koran la kler. قرآن مبين, enn Koran kler devan zot pou tir tou bann foste dan zot, devan zot. Me selman zot, bann la, ختم الله على قلوبهم, ena enn sele lor zot leker, finn sel zot leker, ena enn vwal lor zot lizie, lir Koran la devan zot la, hein. E sa lorgey shaytan la manifeste la. Sa lorgey shaytan la manifeste. E zot refiz, zot fer rebelion avek ayat Koran pou swiv enn bann liv shaytan, ki kan mo pou ouver sa bann liv shaytan la, zot mem zot pou trouve, bizin pou met dife dan sa bann liv shaytan la. Bizin pou met dife dan bann liv shaytan. Apre li pe vinn dir, se bann liv pouritir ki li pe swiv. Se li so bann liv pouritir, so latet, so lespri pouri, so leker pouri. Li pe vinn port zizman. Get, mo koz zot enn lot zafer, lot verse la, hein. Get, nou get sa la. "ومن الناس من يشتري لهو الحديث." Sa mem ki li fer la, hein. Parmi bann imin, bann ki يشتري, esanze, لهو. Ladan, ou trouve ena lemo هوى, هوى. Dezir, pou zot dezir, الحديث, get lemo hadith lor zot lekran. "ليضل عن سبيل الله بغير علم." Pou zot egar depi santie d'Allah, san ki zot mem zot kone, san ki zot pe rann zot mem kont, zot pe egar dimoun depi santie d'Allah, avek bann لهو الحديث. "ويتخذها هزوا", e zot pe pran sa pou enn distraksion, pou enn kontantman, zot pe pran sa pou enn fun. Sa mem ki li pe fer la, li pe pran sa pou enn fun. Li pe vinn lor lekran, li pe vinn lor lekran, li pe vini. Me pa kasiet deryer lekran, vinn fer enn fas a fas avek mwa. Vinn fer enn fas a fas avek mwa, si to lor laverite. Kifer to oblize al kasiet deryer lekran? "أولئك لهم عذاب مهين", pou zot mem ki pou ena enn gran pinision, pou zot mem bann hadis mushrikin pou ena enn gran pinision, zot mem pou bann lider dan lanfer, bann lider dan lanfer zot mem, parski zot met din Allah an otaz, zot met din Allah an otaz, se zot mem. Nou kontigne la, hein? Nou get sa bout la, hein? Li vini dan so video, enn plas li pe dir, dapre ijma bann oulama, ijma bann oulama, ki ijma sa, trafikan dordin? Manter, manipilater, ki ijma, hein? Ki oulama sa? Parski oulama, to bizin kone, bizin dir ki oulama, oulama salafi, hein, Mufti Menk. Me Mufti Menk, enn azan shaytan sa, enn azan trafikan dordin sa, enn azan zionis li, enn manter, manipilater Koran, pe koz manti lor Koran li, dir ki oulama sa? Oulama salafi, me si oulama salafi, Sunnat Jamaat pe dir oulama salafi kafir. Si li, ninport ki, savedir ant zot mem, zot deza finn kalifie ant zot mem kafir. Alor, li dir nou koumsa, dapre ijma bann oulama, plizoumwin, sa bann sek mizilman, nou pa interese avek sa, nou bann vre moumin, nou. Me seki li vinn dir, apre, pli tar, dan so video, ki kafir. Lemo kafir, get, mo koz kouma li enn kafir, dapre Koran. Pa dapre mwa, hein? E kouma li vinn kafir la, hein? Lir verse la konplet lor zot lekran. Get dernie parti, get ki Allah pe dir, hein? Li linn baz enn zizman, dapre ijma bann oulama, san ki li kapav dir nou ki ijma e ki oulama. Manter la, manipilater. Get dan Koran ki pe dir, "ومن لم يحكم بما أنزل الله." Bann ki pa port zizman selon seki Allah finn revele, "فأولئك هم الكافرون." Se sa bann la mem ki bann vre kafir. Get ayat Koran la lor zot lekran, sapit 5, verse nimero 44, lir li, konplet verse la. Li pa pou sanz nanye ni dan so text, ni dan so kontext, parski li enn muhkamat ayat, li ena enn houkoum dan ayat, li ena enn lalwa ladan, enn lezislasion ladan. Se enn verse prinsipal, se ena enn lezislasion ladan. Get lor zot lekran. Allah pe dir, si ou port enn zizman, ou pe port enn zizman, bazan bann ijma de bann oulama, ou vinn enn kafir la. Ou baz enn zizman dapre ijma bann oulama, savedir li pa pe swiv Koran, li pa swiv hadis, li, hein? Li pe swiv ijma de bann oulama. Ofet bann oulama, se bann lot trafikan dordin. Lot bann lot trafikan dordin, bann lot manipilater, bann lot lennmi Allah, lennmi Koran, lennmi Profet Muhammad, lennmi limanite, lennmi de rezonnman. Isi, mo met ayat Koran la kler lor zot lekran. "ومن لم يحكم بما أنزل الله", bann ki pa port zizman selon seki Allah finn revele, se sa bann la mem bann kafir. Se sa mem ayat Koran ki mo pe servi, mo pe montre ki li mem vinn enn kafir la. Parski li pe port enn zizman, bazan lor ijma de bann oulama, san ki dir nou ki ijma e ki bann oulama. Bon, finalman, nou termine. Nou termine par sa verse la. Nou termine par sa verse la. Sapit 25, verse nimero 30, sak fwa ki, sak fwa mo rapel zot sa verse la, kan zot pou ariv zour zizman opre d'Allah. Zot pe krwar Profet Muhammad pou vinn interset pou zot. Me finalman, Profet Muhammad pou vini pou dir, "وقال الرسول", e pou dir le mesaze, "يا رب, o Rabb, إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا." Mo pep finn pran sa Koran la pou enn badinaz. Mo pep finn pran, pa pe dir هذا القرآن وحديثي, هذا القرآن وسنتي. E, trafikan dordin, ouver zot lizie, tir sa bann vwal lor zot lizie, tir sa pouritir ki ena dan zot leker, dan zot latet la. Tir sa bann pouritir ki ena dan zot latet, dan zot leker la, get dan Koran ki Allah pe dir, get ki Profet Muhammad pou dir zour zizman, ki so pep finn deles sa Koran la, se zot mem ki finn deles sa Koran la, pou al swiv bann liv hadis sheytan, bann lahwan al hadis. Get lemo mahjura, laba servi lemem mo, zot pou trouve servi, bann ki servi pou, mem root word, pou bann ki swiv lahwan al hadis, bann ki esanz lahwan al hadis. Alor, mo finn fer enn expoze an bref. Mo ena tro boukou pwin pou site, si mo ti met so video, me malgre enn ti video, me si mo ti pou met sa net, mo ti bizin refit tou sa la. Alor, la mo finn refit lesansiel. Mo refit zis sa ayat Koran ki zot pa konpran Koran, zot Bismillahir Rahmanir Rahim, zot pa konpran. Mo challenge li, al explike ki vedir Bismillahir Rahmanir Rahim. Si li resi explik sa ki vedir Bismillahir Rahmanir Rahim, li amenn so hadis kom referans, mo donn li gagne. Mo donn li gagne. Mo donn li gagne. Mo koz zot ki bann la Bismillah, zot pa kone ki zot pe vinn explik nou Koran. Mo trouve kategori zot fer, kouma zot sit Koran. Zot pa konpran Koran, zot pa konn Koran, nanye dan Koran sa. Zot met enn bann kontener liv par deryer zot, anfet zot bann bourik ki sarye liv. Dan hadis mem pena namaz ki, namaz fabrike ki zot fer la, pena li mem dan hadis sa. Mo finn ekrir enn liv lor la. Mo ekrir enn liv lor la, mo montre zot pena, ni Bukhari inn fer, ni Muslim, Bukhari pa'nn fer namaz sa. Abu Daoud, Tirmizi, so la pena, zame zot finn fer sa namaz ki ou pe fer la. Sa bann namaz la finn etablir par bann lanpir sa. Bann Abasid, bann Mughal, bann la ki vini sakenn an tour de rol, zot finn fason sa namaz la, dan sa fason la. Enn namaz fabrike. Alor, mo finn fer enn expoze, alor mo pe dir li, si gagn kouraz, mo redonn li mo nimero 57242021. Dir mwa dan ki masjid mo pe vini, mo vinn tousel biznil la mwa. Mo vinn tousel mwa. Dir mwa ninport ki ler, mo vinn dan to masjid, nou fer enn deba fas a fas. Selman nou bizin met li live, kifer zot per pou met live? Kifer bizin fer dimoun get zot figir? Bizin fer dimoun get zot figir, kouma zot fer. Kan zot pe manipil Koran, kan zot pe koz manti, kan zot bann vre pli gran ignoran, bann sef ignoran ki existe lor later, bann pli gran lennmi Allah, lennmi Koran, lennmi Profet Muhammad, lennmi limanite. Nou bizin les dimoun trouv zot figir. Alor, mo finn expoz enn mesaz an tout klarte. Mo remersie zot depi dan fon mo leker. وسلام على المرسلين, anvoy lape lor tou bann messenger. والحمد لله رب العالمين. Tou eloz pou Allah, maître de toute l'existence.